Irae, sarakura e. Eh, midi-midi nggomi re. Au di rimam re? Roti. Roti tabe weha kaimu? Tidu wara roti. Ain karingu nahu, nahu watipu mbudaku. Cara roti re. Nari-nari japu ni. He, roti ra mpangana. Nggomi doho ma to'i re, ti loa ngaha roti, moda mposo kai pontomu. Di bade ba ita komanda, ma mpanga labo ma ngaha na sama pa dosana. Alae, pili e, irae, ira pili e. Ndake lengae, kurang cola nggomi Honda ke, wati loa stor ba nami di kantor, harus cola karu'um ampo loa stor ba nami piti Hondam ke. Rabi ro Hondan bose, sia ake ncau ma ngeri cola na kura colaku, rabi ro Hondan de. Sante, sante lenga. It's my dream. What happened, aya naon, kumaha ieu? Cola karu'u jap 30 riwu lenga. Wati si colam nami ma rabi Honda. Sasaba wa'u jap ni. Saya ke pagawe ma na'e ma naru si. Ti perlu dahu kai ma ndai dohom re. Rabim Honda saya sama labo rabim sahe ro jaraku. Karedi Honda sabune ipi si da wa'u cola ba nahu. Alae lenga. Nahu ka cola langsung pa aka dealer. Iha lenga dohoe, wa'ura ringa ba mada masalah ke. Lengae, de bune ra laon ke kone 30 riwu da wa'um cola karu'u nconggom re. Ladian kana ngena paket di ita rauku. Tisi wara paket re, ngganggadu pake edi pake rima doho re. Cola pra nconggom di dou re. Bos, sia wara pitin de kadudun re. Lengae, babauku karingu kaimu nami nggahim da wara piti? Ain kani kekerasan. Raraho kantiri pa, ain ndawi ngango wajo. Nari-nari, nami ke ne'e karingu hadek ba andou ke, de mapu ke to sahe andou ke, tio lolo papahu de. Irae, nonta pra ita dohoe. Kone koperasi ndanda tuta ku karingu na. Ain imbi eli ke to cimbu bose. Nggomi ke Hamae, ma hia na au ku di nahu? Au ncara nahu di nggomi? Midi to'i pa Hamae. Midi pu.